Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Элст балһснд Сергей Карякина шатрин клуб секгдв. Байрин керг-үүлдврт Хальмгин Толһач Бату Хасиков орлцв. ВКС янзар Сергей Карякинлә хамдан ЮФО-н талдан клубмудын орлцачнрла күүндв. Таңһчин һардачин темдглсәр, эн оюни спорт политикин төрт орх уга зөвтә. Болв тогтсн бәәдлд шатр цааранднь делгрхмн. Москвад Әрәсән нарт-делкән һәәхүлд Хальмг Таңһчин өдрлә Московск областин шатрин федерацин президент Сергей Карякин таңһчин стендүр ирсмн. Һәәхүлд ирсн кемд Элстд олна дөңнлһнә штабд Карякина клуб бәәршлхмн гиҗ зарлгдсмн. Хальмгур ирсн кемд дарани одсн һазр Элстин дөрвдгч тойгта школ болв. Энд насарн цуһараһаснь баһ гроссмейстер мастер-класс, автограф-сессь болн сурһульчнрла хойр марһа давулв. Түрүн наадн хәм төгсв. Цаһан Амнд ясврин хөөн шинрүлгдсн поликлиник секгдв. Келн улсин эрүл-менд харлһн төсвин региона таңһчин эрүл-менд харлһна негдгч девсң шинрүллһнә зураһар Юстин района поликлиникин капитальн ясвр давулгдв. Объектд ора, терзмүд, үүдд, түләврин систем, инженерн коммуникац сольгдв. Дәкәд болхла хаҗуд бәәх һазр бас ясгдв. Эмчин учрежденин ул деер клинико-диагностическ лаборатор, терапевтическ церглт, дәкәд болхла нәрн мергҗлтә эрдмчнр көдлнә. Эмчин болн профилактическ дөң 10000 шаху улс авна. Урднь 1986-гч җил тосхгдсн хойр давхрта бәәрнд капитальн ясвр кегдәд уга бәәсмн гиҗ темдглх кергтә. Хальмгин эрдм-сурһулин болн номин министерств дошкольн сурһулин учрежденьст сурһулин җилин аш урдаснь диглв. Селвцәнә йовудт министр Булһн Ангирова регионд дошкольн эрдм-сурһулин систем делгрүллһнә һол халхс йилһв. Түрүнд сурһулин күргҗәх тал олн зүсн болх зөвтә. Энүнә төлә күүкдиг цуг таласн делгрүлх, медрлин болн керг-үүлдврин кичәлмүдин шин янз бүрдәх. Цуг энүг эн цага бичкдүдин болн эднә эк-эцкнриг некврлә ирлцх зөвтә. Хойрдвар, сурһмҗлачнр шунмһа кевәр региона болн цуг Әрәсән марһаст орлцх зөвтә. Цуг эн тоот багшнрин профессиональн медрл өөдлүлҗ, дошкольн учрежденьс дунд дамшлтарн хувалцҗ арһ өгчәнә. Эк-эцкнрин болн бичкдүдин неквр тоод авч, дәкәд болхла сурһулин керг-үүлдврмүдт болн марһаст шунмһа орлцҗ, дошкольн учрежденьс эврә дамшлтан икдүлҗ, цуг сурһулин систем делгрүлхд эврә тәвцән орулҗ чадҗана гиҗ Ангирова темдглв. Элст балһсна администрац тоод орад уга өлг-эдин эздүд хәәҗәнә. Администрацин толһачин дарук Юлия Алакшанован келсәр, өлг-эдин эздүд амр кевәр эзнә эдлврт өлг-эдән орулҗ чадҗана. Эн тал мөңгн угаһар тусхагдхмн. Росреестрин заллтын ахлачин дарук Рустам Наврузовин темдглсәр, таңһчд өдгә цагт эднә тоод орад уга 57000 объектмуд бәәнә. Энүнәс 15500 объектмуд Элстд. Давулгдсн керг-үүлдврин ашар кадастрин тоод орад уга өлг-эд муниципальн эдлврт орад чигн бәәхмн. «Исповедь певицы» нерәдлтә хальмг искусствин тууҗ болсн Улан Лиджиевад нерәдгдсн камерн наадн Элст балһснд давв. Хальмг Эдит Пиаф, ирҗ йовх хаврин темдг, теегин торһа шовун гиҗ үүдәлтин дурта улс Улан Барбаевнаг тоолна. Холҗ одсн 1956-гч җил цуг орн-нутгар Улан Лиджиеван дуулсн «Нүүдлә», «Акчн улан бетк», «Деләш» болн нань чигн дуд йиртә сәәхнәр дуулсиг соңссн улсин седклд болн зүркнд үлдсмн. Улан Лиджиева хальмг улст ачта олн улсин түрүн дууч болҗ үлдсмн. Наадыг Чонкушовин нертә искусствин колледжин оютнр Тимофей Алексеевин наадар тәвсмн. Колледжин директор Лилия Эрнҗәнован келсәр, наадн мана орн-нутгин тууҗиг Улан Барбаевна тууҗар келҗ өгчәнә. Наадыг дуучин кесг җилмүдт дуулсн дуд давулв. Цуг эн дуудыг Хальмг радион көрң хадһлҗана. Олн улсин дууч Улан Барбаевна Лиджиеван сәәхн хоолар дуулсн дуудыг әмтн седклән өгч соңсв. Дууч йир сәәнәр келн улсин җирһл-бәәдл, авъясмуд медҗ йовсмн. Энүг дуулсн хальмг дуд соңсхла медгднә. Улан Барбаевна Лиджиева хальмг келн улсин йоста дууч бәәсмн. Спорт — җирһлин бәәдлд. Элстин 10-гч тойгта школын ул деер олн янзта спортын талвң секгдв. Энд олн зүсн спортар соньмсдг улс бийдән тааста тоот олҗ авч чадҗана. Эн мини-футболын әңг, волейболын, баскетболын талвңгуд, дәкәд болхла тренажермуд бас углгдв. Давсн җил сурһулин учрежденьд капитальн ясвр кегдсмн. Цөөкн сар давад энүнә өөр спортын талвң эклҗ тосхгдснд школын директор ханлтан өргҗәнә. Сурһульчнриг болн багшнриг спортын талвң секгдсн байрла йөрәхәр физическ сойлын болн спортын министерствин элчнр ирв. Таңһчд ик оньг спортд тусхагдҗана. Энүг регионд давулҗах кесг керг-үүлдврмүд болн мана һазрин улсин диилвр үзүлҗәнә гиҗ үг авсн улс темдглв. Негдгч микрорайонд кесг җилмүдин эргцд бәәх улсин темдглсәр, школ тосхсн цагас авн эндр өдр цаг спортын талвң уга билә. Ода болхла эн орм кесг әмтиг соньмсулх. Нааран бичкдүд чигн, бөдүн чигн улс ирҗ чадҗана. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.